Temeim tembartem, ajak dangi Khrista nung temeim salem abener. Tanü ya ni asenok talisa lanurtem den unemployment problem iba indang ya, odang asenok ajaki shisadangtsü atema kar lemsateper, tamasa ni asenok den laishiba ka züngdi. Tanabuba Thessalonika tapu 3, tokong 10 nung yamai shia lir: Kechiyong kodang onok nenok den liasü, onoki nenok nem ozüng agütsüba ama, nisung kari mapa meinyakra pa techiyongdaktsü, ta iba laishiba nung shia lir. Mapa meinyakertem techiyongdaktsü, ta laishiba nungji shia lir. Saka tanü asenok lanurtem rongnung mapa kanga dang inyakner saka mapa maka, unemployment problem, iba ya onsara olura ka lir. Mapa inyakner saka mapa maka ta asüba mapang ka nung, iba ya asenoki tali rajemba angatettsü atema, asenoki kodang Taba Youth Ministry, Drama Club, parnoki tanü ita tera asem nungdo, aji web series ka release süogo. Aser iba web series nungji parnoki unemployment problem indang ya, parnoki kanga dang junga aji sayuogo, aser lemsatepogo, aser ibaji kari mereprangi lira ibaji reprangang, tangazüktsü tajung aika dang lir. Parnoki iba ya release asüba mapang nung, parnok lenirtemi ashibaji, iba unemployment problem ya onok ket nunga telangzübaji malia ta parnoki shiogo. Aser ibaji shinga ket nunga mali. Iba indang ya asenok ajak asoshi tebilemtsü onsara olura lir. Nagalima ya, Nagalima tila ka dang, nisunga ishika dang, tang tashi nung population 20,63,000 shi dang lir. Saka idakji lanurtem unemployed, aji tang tashi nung registered sa alibaji, 90,584 lir. Aser item rongnungji küm nung mapa bushirtem aser mapa angurtem, iba statistic kodang reprangdanger, nisung 25,000 nungi nisung 10 dang mapa nguteter. Anungji tanungbaji koda asütsü? Iba indang kanga dang asenok ajak asoshi tebilemtsü onsara olura lir. Lanurtem, tsüraburtem, aser lokti lenirtem ajak asoshi tebilemtsü olura. Nagalima nung industry, office-bo lir, saka industry ka danga lapoka mali. Anungji government job-ji dang, government mapaji dang, aji raktepa dang, ibaji dang bushitsü, iba indangji dang shisadang adang, koda asütsü? Backdoor nungi mesüra bangla alizüktsü ta asüba item lenmangtem dang bushitepa dang, iba jagi unemployment problem ji solve masüdang, asenok Nagalima nung lanurtem aika joko over age kümadang, frustrate sadang, oa adokba lanurtem aika dang lir. Asenok kodang jungjunga dang shisadanger, asenoki, asenok lima ya, asenok asoshi alima, odang piri ya dang lir, aser idakji asenok litettsüba, pei sasa inyaka litettsüba lenmanga aika dang lir. Saka itemji asenoki aiben kanga arokabo meshisadang idang, government mapa koda angutsü? Iba indang dang bilemdang adang, shisadang adang, iba nungji dang mapang indoker. Lanurtem aika degree tajung angur, tazüngba tulu lir, aser field aika nung specialized circle lanurtem aika aji mapa bushitsü atema, ano sen aika dang indoker, mapang aika dang indoker, aser coaching class balala nung atener. Aser coaching class nung tena, aji idakji kanga dang meranga lisem bushir, competition-i küm nung ken, mesüra bangla anabenang chance angur, aser idakji job post ishika dang. Saka nisungbo aika interview agütsür asünungji mapa mangur. Aser interview agüja agüja over age küma adoker. Aser nisung aika kanga dang mepelai frustrate sa takümji, kanga dang jashisüda taküm aika asenok lima nung kanga dang temeimtsü lanurtem aika küma odaki. Asen lima nung asenok lanurtem asang, tsürabur asang, asenok aika pei lima nung tangar bendanger kübok. Aser bendangeri asenok koma amshiner yamaji dang amshia asenok pei lima nung alar amai asenok litepa mapang lir. Tsümartemi market ajunga capture sa lir. Economy ajunga parnoki capture sa lir. Aser parnoki jenjang koma amshiner, koma atoner, koma aloner, item ajakji parnok ket nung lir. Parnoki timba asenok lokti ajak ya anishir. Iba ama aliba lima nung asenok koda asütsü ta asübaji asenok ajak khuret lir. Asenok engineer tem aika dang lir, tazüngertem, agri azünger aika lir, horti azünger aika lir, veterinary azünger aika lir, aser item kanga junga zünger külen tazüngertem ajak jagi white job koba tetezü süshi tajung akir, table nung mener, paper mapa inyaka taküm alitsüba. Iba white job ji dang asenoki bushir. Saka na koba field nung specialize asü, iba specialize asüba field nungji nai koda ka inyakteter, kechi inyakteter, ibaji nai inyaktsü merangra, ni inyaktsü merangra bang asenok taküm litettsü. Asenok tazünger, akoshia zünger aliba purtem. Saka kodang asenok asen lima nung tsümartem ya reprangdir, non-local tem reprangdir, parnok ya tazünger masü. Mazüngba purtem, tanga lima nungi train nung arutsüba, aji train fare mali nung, para mali nungji, parnok tetsüng agi aruba pur aika dang lir. Aser iba amaji timtem süda arur, parnoki mapang tatsüka tsüngda nung, Dimapur nung, parnoki sen, parnok peria bentener ar, aser lenmang balala nungi parnoki business mapa inyaka takar küma adoker. Ni kü taküm nung experience ka, ni lemsaner, aser ibaji kena nokoni New Market ai. Aser New Market ir külen ni oset ka alitsü atema, ni oset jenjang 100, ibaji alitsü atema dokan wala dang mashi. Aser ni kü purse agiteter külen senji agütsütsü reprang nung, kü ket nung sen rokorang liasü. Anungji ya aser dang alidi ser ni ibaji toktsür ni mi parudang, tsümar jano ka, pa teka nungji, teka jagi mayimi senji amer, külen Coca-Cola bottle ka aji jema aru ya ni ajuru. Iba mapang nungji ni kü mulungjang nung bilembaji, ni ya ozü lima nung ni ya lir, aser ni ya malik lir. Saka item ya bendanger. Aser bendanger jano ka, tsümar jano ka, yashi aruba nisung ka, parnok sen tekati mayimi amer iba mai tangar lima nung parnok liteter. Saka ni ya kechi, ozü Naga nunger yabo kechi, ozü lanurtem yabo kechi ta kanga dang iba anogo nungji ni kanga dang temulung raksa liasü. Anungji asenok lanurtem, asenok ajak kanga dang tebilemdangtsü ka lir. Aser iba tebilemdangtsüji na yamai dang, asenok yamai dang alitsü asü. Government mapaji dang bushia dang alitsü asü. Mesüra bangla nisung kar, telok kar dang blame sa dang asenok alitsü asü. Asenok pei sasa nokdaktsü, merangtsü ta asübaji, tanü iba Parakaleo episode ten nung asenok ajak den lemsateper, ano Tsüngremi moatsüra bangla asenok koda asütsü ta asübaji, asenok ajaki taruba nung lemsateptsü merangdi. Tsüngremi dang ashir moajang.